Bila gata ka tataleuek ureuëng inong lhèe droe lhèe boh, salasa talaqatin, lhèe boh taleuek, nyan hanjeuet. Kiban baro jeuet meuwoe lom, hatta tankihu zaujan ghairah. Dalam bahasa Al-Quran, zaujan ghairah, bahasa kitab muhallil. Bahasa tanyoe Aceh, ureuëng tuha tanyoe jameun, geukheun Cina buta. Kembali geutanyoe taikuti pengajian yang insya Allah bak malam nyoe dengan ulôn tuan. Mamandum yang geutanyoe laksanakan, ada yang namanya buet dunia dan ada buet akhirat. Untuk mendapatkan pahala, mamandum nyan adalah dengan niat. Bila hana niat, walaupun nyang tapeubuet nyan buet akhirat, tapi tidak akan memperolehkan pahala. Kalau ada niat, niatnya adalah karena Allah, walaupun nyang tapeubuet nyoe buet dunia, tapi akan mendapat pahala pada uroe akhirat. Maka bak malam nyoe, tati peulajari bacut teuntang hubungan tanyoe keuluwarga. Artinya, sigohlom tanyoe menjalin suatu keuluwarga, diawali dengan pernikahan. Pernikahan nyang memang takalon nyan buet dunia. Tapi bila niatnya adalah, yang pertama, untuk ketenangan dunia, untuk ketenangan dunia, ketenangan jiwa. Yang kedua, untuk menambahkan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan pernikahan adalah luar biasa pahala. Maka dalam rukun-rukun nikah yang limong, begitu pernikahan disyaratkan adanya suami, calon suami, calon istri, wali, kemudian yang keempat adalah saksi, dan yang kelimong adalah sigat lafaz ijab dan kabul. Dengan adanya limong macam, dalam tanyoe bermazhab Imam Syafi'i, limong macam, begitu ka lheueh teuleusainya ijab dan kabul, ka na saksi, ka na mandua mempelai, terjadilah tanyoe sebagai keuluwarga. Nyang walaupun keudéh sebelumnya baru na sunat pernikahan, yang pertama beu ka na nafsu, na keinginan, dan yang kedua sép beulanja. Karena menikah kon wajib. Baru na sunat menikah bila na dua. Yang pertama, kemudahan beulanja, dan yang kedua adalah na keinginan. Baru menikahnya sunat. Bila tanpa keinginan, hana nafsu, péng ka le, beulanja na, na sunat menikah? Hana. Ataupun memang nafsu luar biasa, tapi beulanja hansép. Nyan na sunat menikah? Hana cit. Cuman kiban cara, geuyuelah dalam agama, geuyue berpuasa untuk memecahkan nafsu. Maka setelah geutanyoe ka tameukeuluwarga, maka pahala geutanyoe beribadat nyang ka na keuluwarga ngon nyang gohlom na pun laén. Seumayang sunat geutanyoe nyang ka na keuluwarga ngon nyang gohlom keuluwarga, leubèh rayeuk pahala geutanyoe nyang seumayang sunat dua rakaat nyang ka na keuluwarga. Pulom takalon dalam tanyoe meucari nafkah. Tanyoe suami meucari nafkah, meugali meucari nafkah, kiban cara nafkah nyang tacari nyoe beuhalal. Bak piléh-piléh nyang halal hèk that-that. Nyan bak cari nyang halal, bila niat tanyoe adalah untuk meucari kiban cara harta nyang lôn cari nyoe walaupun hina, mudah-mudahan beuhaleue, inan pun akan memperoleh pahala fisabilillah. Meusapat dua droe, calon suami, calon istri, untuk menyatukan, untuk nak saling bahagia dunia dan bahagia di akhirat, bahagia lam rumoh tangga, memang hèk. Ha, maka bahasa dai kheun lé ureuëng meute, lheueh meunikah hana cocok kamoe dua. Nyan kon. Karena tanyoe dua si hana cocok. Ureuëng inong lahé dari keluarga nyang laén, ureuëng agam lahé dari keluarga nyang laén. Nyan bak peucocok nyan keluarga nyan keuh nyoe nyang paléng hèk. Maka itulah ibadat. Jadi bék tapeugah meunyoe cocok sama-sama, rot déh gèt akhlak, rot noe gèt akhlak, rot déh pula nyan mudah. Tapi bak meucocokkan dua keluarga memang hèk, maka terjadilah, maka teuh ka lheueh meukeluarga na terjadi perceraian, na terjadi pasah rot pihak ureuëng inong, terjadi cré rot pihak ureuëng agam. Hanjeuet geupasah meudéh beubagah kadangkala, geujok iwat, geujok péng lé ureuëng inong, ureuëng agam geutaleuek droe geuh, geupeunan deungon khulu'. Pasah ureuëng inong jeuet geujak pasah bila kadang-kadang ureuëng agam mempunyai nyang jeuet keu aib. Makna aib adalah kon keuaiban, makna aib adalah keukurangan. Kadang ureuëng agam han ék geumita nafkah, jeuet jak pasah lé ureuëng inong. Kadang ureuëng agam hana sanggob nafkah, jadi han ék nafkah seumati hana nafkah lahé, jeuet jak pasah lé ureuëng inong. Ataupun hana nafkah batin, lahé na batin han sép, nyoe jeuet jak pasah lé ureuëng inong. Ataupun semuanya lengkap, tapi ada kekurangan, na keburukan, artinya kadangkala ureuëng agam na peunyakét. Nah, nyang peunyakét han ék geusaba, jeuet jak pasah lé ureuëng inong, tapi pasah melalui pengadilan. Ataupun kadangkala ureuëng inong dan sebagainya geujok beulanja supaya geuneuk jak pasah, supaya nak geutem cré lé suami, geupeunan deungon khulu'. Nyan meunyoe geujok beulanja lé ureuëng inong keupada ureuëng agam, di nyang geujok, nyan geupeunan deungon khulu'. Ha, lheueh jak meukhulu', na beurlaku rujuk? Hana. Kadangkala na 5 thon keumudian, 3 thon keumudian, ka paih lom dua geuh. Geuneuk muwoe lom kiban cara? Jeuet deungon nikah nyang barô. Han jeuet deungon rujuk. Tapi talak nyang peurtama, taleuek sa, taleuek dua, nyan mantong jeuet rujuk. Tapi meunyoe ka wa idza talaqtumuhunna, bila gata ka tataleuek ureuëng inong lhée droe, lhée boh, salasa talaqatin, lhée boh taleuek, nyan han jeuet, kiban barô jeuet muwoe lom, hatta tankihu zaujan ghairah. Dalam bahasa Al-Quran, zaujan ghairah, bahasa kitab muhallil. Bahasa tanyoe Aceh, ureuëng tuha tanyoe jameun, geukheun Cina buta. Pakon geukheun Cina buta? Mungken jameun geujak mita-mita ureuëng nyang tem meukawen keupada ureuëng nyang ka lheueh taleuek lhée hana. Payah na soe tem. Sehingga tiba-tiba na salah sidroe nyang ka lheueh taleuek lhée, ka geumuwoe lom, artinya ka meukawen ngon lakoe nyang peurtama lom, meuhaba-haba teuk pakon keu jeuet dan sebagainya. Rupanya ureuëng inong nyoe ka lheueh geumeunikah deungon ureuëng agam laén, cék punya cék ureuëng agam nyang laén nyan rupanya Cina. Lheueh Cina buta lom. Meumeuhaba-haba teuk hana puléh, ka lheueh na Cina buta, ka lheueh meukawen ngon Cina buta. Sehingga meuhaba-haba teuk nyang mana taleuek lhée, jeuet muwoe lom lé lakoe nyang peurtama, bila ka lheueh na bahasa kitab muhallil, bahasa Al-Quran zaujan ghairah, bahasa tanyoe Aceh, Cina buta. Pakon? Nah, itu, nyan that. Makanya, muhallil, bahasa kitab, makna muhallil, ureuëng nyang ka lheueh taleuek lhée, han jeuet muwoe lé, meunyoe hana meukawen ngon ureuëng laén. Ya, meunyoe baca Al-Quran, zaujan ghairah, suami nyang laén. Cuman han jeuet mut'ah. Makna mut'ah dalam akad han jeuet kaitkan teukeudi ngon Cina buta, geukaitkan deungon waktu, nyan nikah mut'ah, nyan han jeuet. Meunyoe di luwa akad kaét siuroe dua uroe hana masalah. Nyan risiko ngon donya sagai. Teukeudi lheueh nikah hana geuwoe lé, hana geutaleuek lé, nyan risiko ngon suami. Ha, nyan risiko sagai. Ka. Kemudian, setelah terjadinya perceraian, na geupeunan deungon iddah. Meunyoe iddah cerai adalah lhèe go suci. Meunyoe ureueng inong na haid, ureueng inong nyang ka ayisah, ureueng inong nyang ka trok masa ayisah, peundapat nyang kuat 62 thon, kemudian wa qila na peundapat nyang mukabil, peue kheun, nyang agak dhaif bacut, 50 thon. Jadi, ureueng inong watèe ka lheueh masa habéh umu 50 thon baru jeuet meukawen keumbali. Teuma nyang hék meunoe, meunyoe jinoe keujadian jinoe meunoe. Begitu gèt-gèt dalam keuluwarga, gobnyan mantong na haid, mantong normal dan sebagainya, puléh bak geujép-jép ubat. Lheueh cré bak geujép-jép ubat, meuhana teumeuhé lom, hana meuhé lé. Nyan meunyoe hana meuhé lé, ka kheueh hanjeuet geujak meuiddah gobnyan 3 buleuen. Teukeudi ka na ureueng agam laén meusé geunak tanyong geuneuk meukawen, jeuet geumeuiddah gobnyan 3 buleuen, hanjeuet. Kiban cit, payah meuubat keumbali, beupuléh ilèe. Meunyoe hana puléh, hanjeuet meunikah gobnyan sama sekali sampai umu 62. Lheueh umu 62, baru teuk geumeuiddah 3 buleuen, ka lheueh nyan baru teuk meukawen. Meunyoe hana, na cerita. Deungon peundapat nyang laén jeuet umu 50. Ma umu 50 tameukawen. Agam, ureueng agam ka 25. Lheueh tameukawen, sidroe taho jeuet taéh. Artinya, nyan risiko bila teukeudi dalam keuluwarga, dalam tanyoe meurumoh tangga, teukeudi beungéh suami teuh ka geucré. Bila ka geucré, roh tanyoe kadangkala bak meujép ubat. Man meujép ubat meuhana teumeuhé lé, meuhana meuhé lé, sehingga na ureueng laén geuneuk meukawen ngon tanyoe. Ék jeuet laju serta-merta malewat 3 buleuen, malewat 3 buleuen laju meunikah ngon ureueng laén, hanjeuet. Payah preh ilèe masa ureueng inong nyang ayisah, ureueng inong nyang ka menopause, meunyoe peundapat nyang kuat adalah 62 thon. Peundapat nyang dhaif, 50 thon, paleng-paleng umu 50. Nah, ka. Makanya, iddah, meunyoe iddah, meunyoe taleuek teutap dua. Nyang peurtama iddah deungon buleuen, peue kheun, nyang peurtama iddah deungon kurok, deungon suci, lhèe go suci. Lheueh geucerai, makanya meunyoe geucerai nyoe lé ureueng agam lam masa haid, geukheun talak bid'i, bid'ah. Teuma kiban talak bid'ah, huköm teumaleuek hareuem. Taleuek éh sah? Sah. Ureueng inong teungoh beurhalangan, tataleuek éh sah? Taleuek sah. Ureueng inong teungoh hamel éh sah? Taleuek sah, tapi huköm jih hareuem. Pakon? Hék that ureueng inong. Geumeuiddah lé ureueng inong hék. Meunyoe teungoh hamel, payah geumeuiddah lé ureueng inong, geumeukawen ngon ureueng laén, watèe ka abéh lheueh meulahirkan. Meunyoe dalam masa meuhaid tataleuek, watèe geumeuiddah lé ureueng inong, geupreh ilèe suci. Nyan haid, lam masa haid hana kira, preh ilèe suci. Lheueh suci, na suci 23 uroe, ka sigoe suci. Kadang meunyoe haid cit baru phon haid, ka meutamah 5 uroe teuk. Meunyoe haid gobnyan 7 uroe, ka preh 23 uroe. Keumudian lheueh nyan haid kadang 7 uroe, lheueh nyan suci baru, ha, baru keudua goe suci. Haid lom, suci, bisa-bisa 3 buleuen, paih baru jeuet meukawen ngon ureueng laén. Tapi bila andai kata geucerai kon dalam haid, geucerai lam masa suci dan hana beuseutuboh lom. Bila geucerai lam masa suci, kadang suci cit ka na 5 uroe, ataupun cit suci cit ka 22 uroe. Dalam keuadaan suci 22 uroe, hana beuseutuboh, hana sapeue pih. Bak 23 uroe geutaleuek. Begitu ka geutaleuek, ureueng inong ka meuiddah, ka saboh kurok, ka sigoe suci. Nyan ka sigoe suci. Kemudian meuhét ukeue 7 uroe. Kemudian suci ka sibuleuen. Sibuleuen, takheun sibuleuen 2 uroe. Kemudian hét lom 7 uroe, suci lom. Bisa-bisa 2 buleuen 10 uroe ka habéh masa idah. Bila geutaleuek dalam keuadaan suci. Maka meunyoe geutaleuek dalam masa hét, hék ureuëng inong payah meuidah hana kureueng bak 3 buleuen. Tapi meunyoe pakon teuma, meunyoe nyang idah 3 buleuen, meunyoe idah nyang 3 buleuen, ureuëng nyang ka umu, umu nyang ka putôh asa. Umu ka trok 50 watée, artinya pendapat yang kuat 62, kemudian yang dhaif adalah 50 thon, nyan geuhnyan ngon buleuen mantong. Teuma ladum meunoe, treb ka suami geuh ka geujak, hana meuho alamat, hana geujak pasah-pasah. Teukeudi trok na suami nyang barô geuneuk jak meunikah. Ék jeuet langsong aju meunikah? Han. Teutap jak pasah ilée. Lheueh pasah ilée bak hakim, ha, lheueh pasah diputuskan pasah, lheueh nyan payah lom meuidah. Ha, ladum, ha, hana geumeuidah lé. Hai, peue meuidah lom, ka 10 thon hana suami lom, peue meuidah lom. Ha. Maka dalam kata-kata idah, pakon geuyue meuidah? Yang pertama, ilat jih adalah untuk bék meujampu, peurhatikan, bék meujampu manikam. Saboh. Ilat yang kedua adalah untuk lil ibadah, ta'abud. Jadi, na ilat yang kedua karena ta'abud, untuk ibadat. Ureuëng inong nyang ka treb geutinggalkan lé suami ka trok 10 thon. Sehingga begitu ka na suami laén, baru teusibok geuh. Andai sibok geujak pasah, lheueh geujak pasah hana payah meuidah? Payah lom. Jadi payah meuidah 3 buleuen, lheueh meuidah 3 buleuen, lheueh meuidah lhée goe suci, lheueh meuidah lhée goe suci, baru teuk meukeuluwarga. Ha, maka jih, iddah taleuek nyang peurtama lhée goe suci, nyang keudua 3 buleuen. Han sama ngon iddah keumatian. Meunyoe iddah meuninggal, 4 buleuen tamah 10 uroe. Meunyoe iddah cre 3 buleuen mantong, ladôm na peugah iddah cre 3 buleuen 10 uroe, kon. Iddah cre adalah 3 buleuen, kon 3 buleuen pih, lhée goe suci. Meunyoe ureuëng inong nyang ka umu ayisah ataupun phon kon yoh hana meuhét, cuma gobnyan payah geumeuidah 3 buleuen. Hana 10 uroe. Nyang na tamah 10 bak iddah keumatian. Jadi, bila meuninggai suami, lé ureuëng inong payah geumeuidah 4 buleuen 10 uroe. Jadi, meunyoe 4 buleuen 10 uroe, daerah 130 uroe. 120 uroe ka 4 buleuen. Jadi, payah geumeuidah adalah 4 buleuen 10 uroe. Meuidah 4 buleuen 10 uroe, hanjeuet meukeuluwarga ngon ureuëng laén. Keumudian wajéb lom ihdad. Peue teuma ihdad? Wajéb ureuëng inong ihdad, geuteun droe. Hanjeuet teubiet u luwa, hanjeuet pakék pakaian nyang baru-baru. Bila hana geuihdad, hukôm jih hareuem. Nyoe nyang takalon nyang agak kureueng. Ladôm paleng-paleng geupreh ét 30. Ladôm uroe nujoh droe geujak peugah laju. Ha, jadi nyang bak preh 4 buleuen 10 uroe nyoe nyang jareueng. Maka mudah-mudahan deungon na pengajian-pengajian ladôm ka maklum. Ka maklum artinya ka muphom. Begitu meuninggal geuh suami, bék ilée taneuk peugah jak takziah, jak bak pesta. U haji mantong payah tunda jak u haji bila iddah keumatian. Peue man taneuk peugah untuk jak bak pesta. Na meuninggal syedara teuh, tajak kunjungi, jak takziah, jeuet tajak, teutap hanjeuet, meunyoe geujak lam dosa. Bék ilée nyan nyang haji nyang peurtama, haji wajéb, geuyue tunda, geuyue jak thon ukeue. Teuma jak takziah ka tabrat that sunat. Meunyoe nyang wajéb, geuyue tunda. Nyoe nyang geutanyoe nyang agak lôn kalon. Jareueng na ureuëng inong nyang meulaksanakan sampai trok bak ihdad. Memang meunyoe untuk iddah 4 buleuen 10 uroe hana meukeuluwarga ngon ureuëng laén na. Tapi bak meuihdad nyoe nyang hék. Geuteubiet u luwa bék geupakék lipstik, bék geupakék beudak. Artinya u luwa seubeuna jih hanjeuet teubiet. Artinya geuteubiet u luwa, geuhôi eungkôt, nyan hanjeuet geujak pakék, beudak-beudak geujak pakék. Kon maknanya geujak peumeukeulutong droe, kon. Maknanya han geubri hias droe. Apa adanya, yue tapeugah. Ija-ija biasa, hanjeuet pakék nyang barô lam masa iddah, lam masa ihdad. Nyan ureuëng inong nyang meuninggai suami. Teuma meunyoe balek tanyong, teuma meunyoe ureuëng agam meuninggai isteri kiban? Na payah iddah, na payah ihdad? Hana. Kamoe ureuëng agam, na payah meuiddah meuteue beuna 4 buleuen ilée baru jeuet meukawen ngon ureuëng laén? Hana. Teuma bahasa masyarakat sagai. Ubit gura kanyan, hana setia meubacut. Han habéh 30, han habéh 30 ka meukawen laén. Bahasa han beureh. Cuma seukira jih, kadang kala lheueh meuninggai meuteue, meunyoe tanyoe ureuëng agam, dan sebagainya, meumalam dua aju taneuk laén pih jeuet. Ha, cuman payah tôb muka bak masyarakat nyan sagai. Dinilai gura that. Tapi secara agama hana peue. Ha, cuman pakon tanyoe ureuëng inong? Ha, jadi tanyoe ureuëng inong, artinya inalah nyang taneuk peugah bunoe, bak meunikah ibadat, an teutaleuek pun mendapat ibadat. Bila lé ureuëng inong tatkala dalam masa geumeuiddah, geuduek keudroe rumoh, teuma taduek i rumoh peue tra tapajoh, na harta peninggalan suami. Hana peuraét ilée, hana cok ilée ujong gafan, hana cok lé ureuëng inong seupeureupeuet ataupun seupeureulapan, hana cok ilée nyan lé ureuëng inong. Sigohlom habéh masa iddah, payah cok ilée lam hol. Teuma teukeudi ureuëng inong meuteuna aktivitas, artinya atra nyang hanjeuet han, meunyoe hana ipeucat, seukeudar nyan mantong. Kadang meunyoe ureuëng gampông jak u blang, seukeudar jak u blang mantong, hanjeuet meuén-meuén. Jak teumulông, teumulông laju, lheueh teumulông woe u rumoh. Hana istilah jak mita boh limeng dua boh, jak pot boh jambé meudua boh hawa that, hana istilah. Hana istilah jak u pasai jak bloe eungkôt, hana, pulom jinoe eungkôt kaimé. Tinggai tadong keu pintoe sa mantong kai pop-pop ka tahôi eungkôt, hana meudaleh lé. Hana istilah keu jak u pasai. Tatkala tajak, jeuet keu dosa. Tajak takziah, jeuet keu dosa. Tajak bak pesta, jeuet keu dosa. Nyan nyang peureulée tanyoe ureuëng inong dalam pengajian beutingat teuh. Teuma han taneuk patéh, jeuet keu dosa. Teuma ureuëng agam, ureuëng agam lagée tapeugah bunoe. Makanya nyoe kheueh nyang dalam tabeuet memang na ureuëng inong nyang taat nyang seupeunuhnya. Bahkan lôn kalon na ureuëng inong nyang ladôm beliau sebagai PNS, guru lom, rupanya bak 4 buleuen 10 uroe bisa hana geuikuti, nyan angkat salut cit. Hana geujak 4 buleuen 10 uroe, keumudian geucok gaji pokok sagai, nyang laén mandum geumita ureuëng laén, geumita ureuëng-ureuëng honor, geutuka. Nyan na, teuma hana peugah teumpat. Ha, na nyang lagée nyan. Makanya beutingat that-that tanyoe ureuëng inong, begitu meuninggal suami, beutingat tanyoe, nyan keuwajiban. 4 buleuen 10 uroe, tanyoe wajéb meuiddah, makna meuiddah, hanjeuet meukawen ngon ureuëng laén. Keumudian 4 buleuen 10 uroe, tanyoe wajéb ihdad. Peue tra makna wajéb ihdad? Hanjeuet pakék pakaian nyang barô, hanjeuet jak teubiet u luwa seulaén daripada atra nyang wajéb. Teuh atra nyang wajéb, jak beuet nyan atra wajéb. Pengajian kadang habéh maghrib di masjid, jak u masjid. Tanyoe lam masa 4 buleuen 10 uroe, hana masalah. Artinya atra nyang keuwajiban jeuet. Atra nyang hana wajéb, hanjeuet. Cuman na nyang keuwajiban nyang wajéb, artinya haji wajéb lagoe, tapi haji nyan jeuet peue kheun, jeuet tarakhi, hana musti thon nyan laju. Jadi payah tunda haji untuk thon ukeue, tatkala tanyoe meuninggal suami. Hadirin jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Nyoe keuh jeuet, bila ka tacre, bila cre, ureuëng inong payah meuiddah 3 buleuen ataupun lhée go suci. Nyan geukheun taleuek raj'i. Lam masa 3 buleuen, gohlom trok 3 buleuen, ureuëng agam ka ingin lom geuneuk keumbali-keumbali, ingin lom geuneuk rujuk keumbali. Ha, keumudian geusampaikan bak ureuëng inong ataupun geulafat laju, "Raja'tuki." Lôn ka lôn keumbali lom keupada ureuëng inong lôn, ataupun ureuëng inong lôn ka lôn keumbali lom lam nikah lôn. Nyan geukheun rujuk. Teuma rujuk na payah beuna saksi. Meunyoe teukeudi bak watée tataleuek jiteupeue lé ureuëng laén, nyan até tarujuk payah beuna saksi cit, beu teupeue lé ureuëng laén. Até tataleuek sidroe teuh taduek, ureuëng inong sendiri hana jiteupeue, ka roh talafat taleuek, ka rhot taleuek. Teuma taleuek rot pihak tanyoe sagai, ureuëng inong ka hana jiteupeue, hana masalah. Teukeudi tawoe hana tapeugah-peugah, rot tanyoe zina, rot ureuëng inong hana teupeue pih. Pakon? Karena bunoe ka tataleuek. Makanya, geukheun lé Rasulullah, "Khuffain syai'ani, takut li, apa kan, takut li gata kepada dua macam." Tanyoe han geubi mayang-mayang bak dua macam. Yang pertama bak peukara murtad. Yang kedua bak peukara teumaleuek. Bék deuh hana muphom-phom, ha, roh talafat aju meuteue. Meunyoe nyang lafat sareh, nyan hana cerita. Meunyoe lafat kinayah, hana masalah. Kiban lafat kinayah meuteue? Lafat kinayah takheun keu ureuëng inong, "Neujak woe bak mak neuh keudeh." Ataupun beungéh dada, "Hai, kupike lé keudroe, neujak woe bak mak neuh keudeh." Nyan kinayah. Apakah dalam yue woe bak mak na taniet keu taleuek? Meunyoe na taniet keu taleuek, rhot. Meunyoe hana taniet, hana teupeue pih. Ladôm na nyang tanyong, yo geuh, lheueh geuyue dong ureuëng inong geuh inoe, nyan neupiôh inoe siat. Ha, lôn jak bloe pulan, ka geudong inan geuh nyan. Hana lé kiban, ha, lé suami geuh, teulat bacut, geuwoe geuh trok keunan, ma geuh ka hana suami. Meubeungéh geuh. Ho beuna lôn geuyue dong inoe hana neupreh. Berarti roh hana neupreh lôn, hana neupreh lôn, neujak lé keudroe. Nyan kata-kata nyan, kata-kata neujak lé keudroe, apakah ék rhot taleuek? Han, tergantung pada niat. Meunyoe geukheun niat neujak lé keudeh, geuniet taleuek, rhot. Nyan tergantung pada niet. Ha, neujak woe bak mak neuh keudeh. Nyan mamandum adalah bak geutanyoe ureuëng agam. Bék beungéh ureuëng inong ngon teuk. Geutiyôh geutanyoe, "Hai, woe pike lé droeneuh. Neujak woe bak ayah neuh keudeh, neujak woe bak mak neuh keudeh," meuteue. Geukheun lé ureuëng inong, "Ék jeuet rhot taleuek?" Han. Ataupun geutaleuek lé ureuëng inong, ék rhot taleuek? Han cit. Karena taleuek nyoe berpihak pada tanyoe ureuëng agam. Sebagaimana bak nikah bunoe rhot pihak tanyoe ureuëng agam, hana meuceukeut ngon ureuëng inong, ureuëng inong meuhana geujak jeuet lam majlis akad, tapi ureuëng inong peureulée sagai beuna. Apa kheun, nyang nikah teutap sah. Ha, maka bak nikah bunoe adalah hana payah beuna ureuëng inong, atas nama na suami, na saksi, dan na wali, dan na lafat, ka sah. Hana ti meunyoe ureuëng inong nyang ka lheueh meunikah sigoe. Meunyoe nikah sigoe, meunyoe gohlom nikah meukeuphon pih, bahkan lé bapak jeuet paksa, geukheun wali mujbir. Bapak nenek jeuet paksa, antai geupaksa beu nyang seukufu, beu nyang cocok. Meunyoe kon wali mujbir, meunyoe kon bapak, kon nek, kadang-kadang nyang peunikah abang, kadang-kadang nyang peunikah adik bapak, cik, kadang kala hana abang. Ha, nyan han jeuet paksa, payah kiban nyang jih lé ureuëng inong. Meunyoe ureuëng inong nyang ka lheueh taleuek, meunyoe ureuëng inong nyang ka lheueh nikah sigoe, nyan teutap lé bapak payah tanyong ilée. Meunyoe hana geubi idin, han jeuet. Kan maknanya, ladôm bahasa meunoe, ureuëng inong nyang ka lheueh nikah sigoe ka cre, hana payah hari bapak-bapak. Jeuet meunikah keudroe laju. Han jeuet. Nyang wali teutap payah syarat. Ladôm geupike ureuëng inong nyang ka lheueh nikah sigoe, antai meunikah keudua hana payah lé bapak. Ha, geujak aju keudroe geupat meuteue. Ha, geuseurah aju droe geuh, peunikah aju. Ék jeuet? Han, nyang wali teutap syarat. Nyan adalah rukun-rukun nikah. Maka rukun nikah, meunyoe tanyoe lam mazhab Syafi'i, nyoe teutap limong. Teuma hana ti, nyan takalon dalam mazhab laén. Ha, nyan hék bacut teuk. Memang na dalam mazhab laén hana payah wali, hana payah saksi. Teuma tanyoe lam mazhab tanyoe Imam Syafi'i, saksi beu adil. Artinya, bék na berbuat dosa, bék peubuet dosa rayeuk, bék peukekal bak dosa ubeut. Nyan syarat untuk saksi. Meunyoe tanyoe dalam mazhab Imam Syafi'i. Kemudian, bila ka terjadi cerai, ka terjadi talak. Talak nyang pertama geupeunan deungon taleuek raj'i. Peue makna taleuek raj'i? Taleuek jeuet rujuk. Maka ureuëng inong nyang ka lheueh tataleuek raj'i, mamandum nafkah tanggong tanyoe. Pakon? Karena nyan pada hakikat mantong peurumoh teuh. Cuma ka lheueh tataleuek pertama, ka lheueh tataleuek kedua, nyan taleuek nyan sebagai peringatan. Uroe nyoe tarujuk, uroe nyoe kembali lom lagée thon. Cuman lakée idin ataupun jak tanyong kiban neutem woe ngon lôn, nyan seucara duniawi. Bék enteuk ka tatem tanyoe ureuëng agam, ka lheueh tarujuk ureuëng inong han geutem. Meunyoe seucara agama, peue kheun, seucara agama ka sah tamuwoe. Teuma han geutem ureuëng inong, nusyuz. Tapi seucara duniawi kan, ha, mungken tanyoe ureuëng agam, ka lheueh tarujuk ureuëng inong han geutem. Lheueh tawoe ka lagée meunan meuteue. Ha, nyan tamati seucara duniawi. Seucara duniawi, peureulée teuk dialog, artinya peureulée teuk tanyong kiban lôn ka reuncana lom uroe nyan ka teulah. Memang ijih meunoe bak teumaleuek meunyoe ureuëng tuha kheun, teutab ijih kareuna na itamong syaitan teutab bagaih beungéh. Beugitu ka roh aju takheun, "Taleuek!" Peulom lé ureuëng inong roh geukheun, "Neutaleuek aju keudeh!" Memang tanyoe ureuëng inong han jeuet. Ureuëng inong han jeuet lakée-lakée taleuek. Peue kheun, ureuëng inong han jeuet lakée-lakée taleuek. Bahkan geupeugah, geukheun dalam hadis, ureuëng inong nyang lakée taleuek bak suami, ureuëng inong nyan bék ilée tamong lam syeuruga, bée syeuruga han meurumpok. Pakon han geubi lé ureuëng inong jak lakée taleuek? Kiban cit teuma hana cocok, uroe jih sigohlom taneuk meunikah, cek keuluwarga, cek kiban keuadaan. Antée ka tameunikah harus siap. Inoe lah teujadi, maka ureuëng inong rayeuk that pahala andai kata geutem saba teuntang keuburukan ureuëng agam. Ék geusaba, ureuëng inong meurumpok pahala syahid. Ureuëng inong geuwoe suami geubot ié mantong saboh glah. Beugitu geusodorkan ié saboh glah, seunang suami, ka na hék that-that beugitu ban geuwoe geujieb ié saboh glah. Ureuëng inong nyang sodorkan saboh glah ié keupada suami geubi pahala lagée seukali umrah. Man syarafa min zaujin, soe nyang bi ié keupada suami, tapi bi ié nyoe deungon ikhlaih até. Ladum na cit geubi ié, geupeugah meunan, "Huh, neujok ié ju, na grah na, nyan hana neupeuduek inan." Nyan na teumati, kureueng ikhlaih. Tapi meunyoe ikhlaih ureuëng inong, geujok ié beugitu geuwoe suami geukalon agak meuri reuah, kadang geuduek siat di luwa, sigohlom geutamong u dalam, geucok ié lé ureuëng inong, walaupun kon ié maméh, cuma ié putéh sagai, geujok keupada suami, lé suami seunang beugitu geujieb ié. Geubi pahala keupada ureuëng inong, pahala umrah. Man siuroe limong go geuwoe suami, limong boh glah ié, ka limong go umrah. Hana payah jak umrah, pahala ka na. Keumudian lé ureuëng inong, na wajéb tanyong keupada suami, antée geupuwoe beulanja, nafkah dan sebagainya, hana. Teuma tanyoe ureuëng agam payah beutamita nafkah beu nyang halal. Meunyoe tapuwoe barang nyang haram, nyan seumati geutanyoe keu nafkah han sah, han jeuet. Antée uroe akhirat teungoh geutuntot lé ureuëng inong. Geutuntot lé ureuëng inong, "Hai lôn, harôh uroe jih watée lam donya hana neubi nafkah." "Na lagoe lôn puwoe breueh uroe nyan?" "Hana." "Kiban hana na?" "Pane na, lôn puwoe meunyoe na kon ka na teuk." "Na uroe nyan, tapi breueh seuuem bacut." "Hana, lôn mat ilôn lupi, nyan keuh kon seuuem meunan." Nyan meunyoe geupuwoe nafkah lé suami barang nyang haram, han sah keu nafkah di donya. Teungoh antée uroe akhirat lé ureuëng inong jeuet geutuntot lom. Teuma geutuntot lé ureuëng inong keu geutanyoe. Pane breueh lom idéh teungoh uroe akhirat. Mandum ka tinggai inoe gampông. Peue teuma nyang payah tabayeue, payah cok amal keubaikan. Tanyoe jak seumayang beurjamaah na, kadang jak wirid na, jak samadiyah na, ka keuh payah payeue pahala, payah cok pahala nyan pahala keubaikan jok keupada ureuëng inong bunoe nyang tapuwoe nafkah deungon barang nyang haram. Keucuali meunyoe ingin teuh beuglah-glah di donya, tapeugah. Man tapuwoe breueh saboh sak. Kadang péng 200. Ha, nyoe pat breueh untuk nafkah. Ha, tapuwoe tapeugah, tapi breueh nyoe seuuem. Ha, meunyoe beurakan limong aré, nyoe uroe nyoe saboh sak aju. Cok péng-péng nyoe 200. Nyoe beurakan siuroe 50, nyoe uroe nyoe 200. Peue jeuet teuma? Péng seuuem. Ha. Nyoe breueh seuuem, geumat lé ureuëng inong. Lupi ya ko? Memang lupi ya neukalon, tapi seuuem. Bék tanyong lé, pokoknya seuuem. Nyan, meunyoe 200 jeuet. Teuma meunyoe na jok-jok 50, hana geupuwoe ko. Artinya geupuwoe, geuteupeue lé ureuëng inong. Nyang mana péng 200, péng seuuem, péng laén. Nyan meunyoe geutueng lé ureuëng inong, sah nafkah lé nyoe. Nyan, nyang keujeuet meunyoe teukeudi puwoe barang-barang hana béreh, peugah aju. Nyoe hana, nyoe seuuem bacut. Meunyoe neutueng, neucok, meunyoe hana neutueng, jok soe laén. Meunyoe geutueng lé ureuëng inong, sah nafkah. Meunyoe hana, ka keuh tanyoe teungoh antée uroe akhirat, payah bayeue laén. Teuma bayeue laén pane péng. Cok teuk bak amal keubaikan. Hana amal keubaikan meuseu. Kadang seumayang beurjamaah pih hana, bék lé seumayang beurjamaah, meuseumayang wajéb pih hana. Meuseu. Pat tacok, hana amal keubaikan. Ka keuh hak tot ureuëng inong, tamah tot keu geutanyoe. Padit, saboh ureuëng inong nyang tinggai seumayang saboh kadang. Seumu udép geuh saboh kadang. Laén hana tinggai, sabé na geuseumayang. Keumudian geukaza, jaga geuteungoh malam, beugitu ban jaga geukaza seumayang. Hana tinggai ju seumayang, tinggai tok saboh. Saboh seumayang 50 thon geutot. Meuseu ka? Ka kheueh. Ha, kareuna ureueng inong hana tinggai seumayang, peukan, ureueng inong hana tinggai seumayang, peukan, ureueng agam hana tinggai seumayang, ureueng inong le seumayang, ka kheueh payah cok amal keubeurukan ureueng agam nyang hak tot padub jok keu ureueng inong. Ka kheueh ureueng inong bunoe nyang saboh tinggai seumayang 50 thon tot, hana tot lé ngon wab nafkah nyang payah cok amal keubeurukan ureueng agam jok keu ureueng inong. Apa kan? Kan jok keu ureueng inong. Hak tot ureueng inong bunoe 50 thon saboh seumayang, payah tot bak ureueng agam. Cuman meunyoe, makanya ureueng inong hék bacut bak peukara beurhét. Bak peukara hét ureueng inong payah beugét that teliti geujaga. Beugitu abéh hét, meunyoe abéh hét akhé watée insya. Ha, nyan geupeugah bak kitab. Meunyoe abéh hét akhé watée insya, abéh hét akhé watée asar. Beugitu lheueh geumanoe kadang-kadang ka suboh, hana geuteumeung seumayang insya. Nyan lé ureueng inong insya payah kaza, meugreb payah kaza. Meunyoe geuteumeung kadang kala poh teungoh 5. Poh teungoh 5 geukalon ka hana lé. Man ka hana lé geumanoe aju, lheueh geumanoe mantong watée barô beuet, barô beuet di meuseujid, gohlom suboh. Ha, seumayang ju insya, mantong watée insya. Seumayang ju insya. Nyan seumayang meugreb payah kaza. Ureueng inong bila abéh hét akhé watée seumayang nyang keudua, watée jamak, nyan seumayang watée nyan wajéb, dan seumayang ngon di saboh teuk payah kaza. Akhé watée insya abéh hét, insya wajéb seumayang, meugreb payah kaza. Akhé abéh hét ureueng inong, akhé watée asa, asa wajéb seumayang, luho payah kaza. Meunyoe akhé watée suboh, hana payah sapeue pih. Meunyoe na watée suboh, geuseumayang laju suboh. Meunyoe hana, geukaza suboh. Akhé watée meugreb meunan cit, hana payah kaza, cuma payah seumayang meugreb sagai. Akhé watée luho, cuma payah luho sagai. Tapi meunyoe akhé asa, akhé asar, akhé insya, nyan payah kaza dua, kareuna meugreb ngon isya ngon ni jih. Ha, luho ngon asa ngon ni. Meunyoe akhé watée isya, watée asar, abéh hét lé ureueng inong, ka kheueh geumanoe aju, lheueh geumanoe seumayang asar, payah kaza duhur. Nyan inan hék bacut ureueng inong. Tanyoe ureueng agam wajéb peugah. Hana tapeugah, ureueng inong hana jeuet, dosa keu tanyoe ureueng agam. Nyan nafkah baten. Jadi, meubayangkan nafkah baten di tanyoe cuma tok andai kata jak bak dokto siab, kon nyan. Ureueng inong hana gét geuteupeue iktikeuet 50, wajéb tanyoe peurunoe. Hana geuturi meuseu, hana payah peudalam that ari meuseu. Artinya, beuna iktikeuet 50 dalam la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, na teukandong inan 50 iktikeuet. Na nyang wajéb bak Allah, na nyang mustahil. Dalam nyang wajéb inan beugeuturi. Peugah dalam, na nyang wajéb, na nyang mustahil. Inan beugeuturi. Teuh sifeuet nafsiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nyan tanyoe suami payah peurunoe. Ureueng inong payah peurunoe seumayang. Andai geuseumayang kadang kala leukom geuh hana, apa kan, meuka geupakée ju leukom, kadang-kadang nyoe bak keueng nyoe deuh, kadang-kadang ôk siôn jiteubiet u luwa, kadang-kadang ôk geukreueh-kreueh kadang. Andai geupakée leukom hana geupakée aneuk sa, leukom mantong, nyoe rot rueng ijak, rot, apa kan, rot leukom jiteubiet ôk kadang meusineuk. Kadang dak ôk ureueng inong kadang kreueh, peulom ôk ureueng inong inong lom ka geukoh. Lheueh geukoh ka kreueh, maka kreueh jiteubiet ôk sineuk rot leukom. Ya. Jiteubiet sineuk ôk rot leukom. Ka deuh aurat, mandum aurat, hana sah seumayang. Meunyoe tanyoe ureueng agam hana teliti, hana takalon, nyan ureueng inong hana sah seumayang, hana sah seumayang, hana tapeurunoe tanyoe. Dosa keu tanyoe cit. Nyang keujeuet, pakon tanyoe na aneuk singoh, man na aneuk mulai umu 7 thon. Seumbahyang, puasa, nyan wajéb yue. Nyang inti that-that bak seumbahyang, hana wajéb haji. Umu 7 thon na payah peurunoe aneuk miet beuhaji? Hana. Umu 10 thon, umu 8, umu 10 thon na payah tapeurunoe manasik haji keu aneuk miet? Hana. Tapi seumbahyang payah. Umu 8 thon, umu 7 thon ilée ka mulai yue. Yue tueng ie seumayang, payah tateliti, ci nyak tueng ie seumayang, teuh-teuh nyang wajéb. Maka rhah jaroe, tatanyong, nyan rhah jaroe na wajéb, nyak? Hana, Bapak. Almati ka ituôh. Rhah babah na wajéb, nyak? Hana. Rhah muka, nyak? Ah, nyan wajéb, Bapak. Bak muka kiban lom? Bak muka beuna taniet. Kiban taniet untuk beurwuduk, kiban taniet untuk rafa' hadas ubit. Oh, ka ituôh. Rhah jaroe, nyan rhah jaroe sampai keunoe bak tinggai kiban nyan, nyan wajéb. Bôh ie bak ulée bacut, wajéb. Ha, rhah punyueng hana wajéb, rhah gaki wajéb. Ka ituri nyan baru sah. Lheueh nyan taidong seumayang. Teuh-teuh nyan cara seumayang, manda peugah cara seumayang beusuci. Nyang peurtama, ka lheueh beurwuduk, keumudian tôb aurat. Toh-toh aurat nyan? Itu pun meunyoe ureuëng inong mandum ban saboh tuboh aurat, keucuali muka dan dua jaroe. Muka toh muka? Muka meunyoe inoe batas punyueng ngon punyueng, inoe rot biasa itimoh ôk. Uyueb ék dagu. Bila uyueb nyan keunoe kheun muka, maka kheun muka hana meutôb keunoe uyueb keueng, seumati deuh aurat. Deuh aurat, han sah seumayang. Ataupun keunoe meuseue, keunoe punyueng nyoe ka biasa, keunoe wateuh meunan cit. Meunyoe brat lom uyueb kadang geuboh lukôm, 'an tée brat uyueb geuboh lukôm, 'an tée geuseujut, meuseujut ateueh lukôm, han sah seujut. Kadang ada seumayang geuseujut, apa kan, ateueh lukôm. Tanyoe ureuëng agam meuseue pakai peci brat, 'an tée taseujut keunong ateueh peci, hana keunong dhoe. Hana keunong dhoe, han sah seujut. Ma han sah seujut, han sah seumayang. Meunan cit ureuëng inong, 'an tée geuseumayang kadang kala 'an tée geuseujut, deuh tapak. Karena ureuëng inong mandum aurat keucuali muka dan dua tapak tangan. Laén, kiri, kanan, muka, belakang, bawah, atas, semuanya aurat. Han jeuet deuh rot wateuh, han jeuet deuh rot uyueb, han jeuet deuh. Beda ngon tanyoe ureuëng agam, tanyoe ureuëng agam kadang kala watée taseujut, kadang kala deuh lungkiek pha teuh rot likot. Kadang roh tapakai ija krông nyang agak muper bacut. Cuman keungkai ék 'an tée taseujut, deuh rot likot kadang agak ija krông kreueh meuseue. Deuh rot likot, ikalon di aneuëk miet rot likot, deuh lungkiek pha. Ék sah seumayang tanyoe? Sah. Nyang han jeuet tanyoe rot wateuh. Meunyoe 'an tée taseujut, deuh peuruncon teuh meuseue. Kadang kala tanyoe nyang teumbon tapakai iluweue li, tapakai iluweue li, hana tapakai nyan tali pinggang, hana tapakai taloe keuieng. Nyan keubanyakan lôn kalon teutap deuh peuruncon. Man deuh peuruncon, deuh aurat, man deuh aurat, han sah seumayang. Ladôm kan meupeuruncon meunan pih deuh. Tajak boh kiyun tapasoe likot, itamong. Nyan ladôm lah nyang seumayang. Jadi, peulom tapakai bajée salang, apa kan, bajée oblong meuseue. 'An tée taseujut kan teutap ék bajée wateuh, tinggai iluweue uyueb, deuh lah peuruncon. Man deuh peuruncon, ka han sah seumayang. Ataupun tanyoe tapakai iluweue. Iluweue meuseue pusat wateuh, uyueb tatarek iluweue keudeh. 'An tée taseumayang kadang-kadang bajée nyang teuharap keue, kadang-kadang teumbon bacut. 'An tée taduek kan ka rot ceulah-ceulah boh tieb deuh. Man deuh pusat, man deuh pusat deuh aurat. Ha, nyoe kheueh nyang göt that-that peureulée tajaga di sampéng keudroe, keumudian wajéb ajari keupada aneuëk miet. Jadi, aneuëk tanyoe wajéb peurunoe mulai daripada 7 thon, ha, keumudian 10 thon hana ipeubuet, han item seumayang, payah poh. Ka lheueh tapeurunoe meuseue ka jeuet dari 7 thon ka lheueh 8 thon, alhamdulillah, 10 thon item seumayang. Keumudian teubalek umu 15 meunyoe aneuëk agam. Umu 15 'an tée aneuëk agam meuseue hana item lé, ka glah tanyoe ngon Allah. Pakon? Umu mulai 7 thon ka lheueh tagarab. Jadi, mulai umu 7 thon tanyoe harôh siab payah peurunoe keu aneuëk. Malaikat 10 beu jituri, nabi 25 beu jituri. Nyan keuwajéban tanyoe ureuëng syiek. Meunan cit tanyoe suami keupada isteri payah peurunoe. Teuma tanyoe suami han jeuet meuseue, tapi isteri jeuet, nyan desya tanyoe mantong. Na wajéb geupeurunoe lé suami, lé isteri? Hana. Meunteuka geuhôi lé isteri, hai, droen galom jeuet nyan nabi 25, ciduk aja siat. Ha. Na jeuet, han jeuet. Kecuali geusampaikan beugét-gét, droen galom gét jeuet na iktikeuet 50. Nomor noe keudeh. Nabi 25 galom, malaikat 10 galom. Bék ilée nyan rukon seumayang sang nyang taneuk bagi 13, bagi peuet meuseue, toh rukon fi'li, qalbi, qauli, kan. Kadang kala hana gét jeuet, meuseue neuduek, meurunoe meuseue bak isteri teuh, hana masalah. Teuma nanti walaupun ka tameurunoe bak isteri, 'an tadong imum pun isteri cit, bék. Payah peugah, nyoe imum teutap lôn, walaupun droen gurée aku, teutap lôn, bék keutu ka ada ureueng inong, hana. Cuma tanyoe han jeuet ayat, beulaku jeuet. Karena ayat, ada hana tabaca ayat pih jeuet. Cuma hana tapeurayeuk su, hana peue. Man tadong aju tabaca aju bismillah. Bismillah, Fatihah tabaca. Man tabaca Fatihah, alhamdulillah, roh Fatihah masa beulaku droe teuh. Ha, lheueh roh Fatihah, teukeudi ayat han jeuet, takheun qul huwallahu ahad rakaat pertama. Jeuet. Rakaat kedua hana teuingat laén putra man. Meuseue takheun lom mata takheun qul huwallahu ahad, eh, jeuet, jeuet cit. Dan laén pih kadang-kadang makmum pih hana meuingat, pih beutôi. Rakaat phôn qul huwallahu ahad, rakaat kedua qul huwallahu ahad, hana meuingat pih. Eh, jeuet, jeuet. Artinya nyang taneuk peugah, tetap nyang menjadi imam tanyoe ureueng agam di dalam rumah tangga. Cuman beugét lom tajaga. Memang pahala berjamaah salah satu daripada 10 macam nyang buet galak Rasulullah bak berjamaah. Cuman payah beugét that tajaga, berjamaah raya pahala, tapi ada syarat. Syarat-syarat bak berjamaah nyang peureulée beugét that tajaga. Karena lagée tapeugah-peugah beureukeun, cit ka sering tasampaikan keu berjamaah. Cuman pakon sering tasampaikan, supaya tanyoe anté tapeubuet berjamaah memang benar-benar mendapat pahala. Ha, maka dalam tanyoe meurumoh tangga, ya, alhamdulillah, meunyoe gét dalam tapeugét dalam rumoh tangga, insya Allah inan cukup le rayeuk that pahala. Ha, kemudian kembali lom, taleuek bunoe na taleuek raji'i satu dua. Keulhée ka kon lé, ka baén kubra. Meunyoe satu dua mantong kheun baén sughra. Baén nubut maknanya bisa rujuk. Nah, makanya pemerintah kan ipeugét lampu bak timpang jalan kan meufungsi sian. Maka dak pemerintah pih mufhom. Anté geurancang lampu, kena lampu ijo, lampu kuning, lampu merah. Artinya begitu lampu ijo, taleuek sa. Lampu merah, lampu kuning, taleuek dua. Nah, lampu ijo, lampu kuning tetap mantong jeuet jak. Tapi lampu ijo mantong biasa jeuet tajak. Tapi lampu kuning harus hati-hati. Begitu lampu merah, han jeuet jak lé. Maknanya taleuek sa jeuet rujuk, taleuek dua jeuet rujuk. Hati-hati. Maka taleuek lhée han jeuet rujuk. Artinya han jeuet jak lé tanyoe. Bah jak ureueng laén ilée. Ka nyan? Bah jak ureueng laén ilée. Teuh ureueng laén ilée. Lam Al-Quran geupeugét zaujan ghairah. Lam kitab geupeugét muhallil. Teuma bék tapeudoman lampu merah bak timpang dana. Nyan teuh lampu merah tadong iturat lé ureueng, tadong. Nyan keuh inan lampu merah di tempat-tempat nyang ka berlaku. Artinya itulah taleuek sa dua lhée. Jadi taleuek sa jeuet rujuk, taleuek dua jeuet rujuk, taleuek lhée han jeuet lé rujuk. Lheueh geumeuidah lé ureueng inong, teukeudi na ureueng meukawen laén, meukawen ngon ureueng laén lé tigo. Meunyoe na geucre, alhamdulillah, hana geucre pih, innalillah. Artinya hana pak wali. Teukeudi hana geucre. Ka, lheueh geumeukawen ngon ureueng laén, ngon ureueng laén nyan lom payah meuidah lom lé ureueng inong. Kadang kala ante lheueh geumeukawen ngon ureueng laén, payah meuidah. Kadang lheueh geumeuidah, sibuleuen barô geumeuidah, ka hamil. Tanyoe han jeuet meukawen silom. Ha, ka hamil, payah meuidah sampai melahirkan. Sibuleuen payah preh, 8 buleuen tu ilée. Lheueh melahirkan, ngon aneuk Cina buta, mana aneuk tingoh, ka aneuk gob, aneuk Cina buta, itanyoe pajan melahir, pajan barô jeuet meunikah keumbali, ante ka lheueh lahir aneuk miet. Maka lheueh icre, maka Cina buta nyoe pih nyang muhallil geupeunan harus memang beubere. Kan teukeudar meukawen lagée meu'en cuda-cuda kon. Beu meukawen bit-bit. Nam deh paih that tamita aju ureueng-ureueng nyang hai meugeurengek biléh, meuteue tem kawin siat. Han jeuet. Harus, memang harus siap. Nyoe bahasa kitab artinya beunormal kembali. Maknanya, lheueh geucre geuh nyan, kadang meunyoe geuh nyan nyang normal dan sebagainya, bisa na aneuk miet. Nyang meunan tapeugah. Han jeuet, kadang tamita ureueng nyang tuha keu muhallil. Eh, jeuet, han jeuet. Tamita aneuk miet keu muhallil nyang hana jitu'oh sapeue pih. Han jeuet cit. Syarat muhallil, syarat lagée ureueng nyang biasa, ureueng normal, baru sah. Meunyoe hana, han jeuet cit, han jeuet meu'en-meu'en tinan. Ha, makanya itulah taneuk peugah nyang bak uroe nyoe teuka kalon bak cerita nyang lagée nyan, lheueh taleuek lhée geumita muhallil dan sebagainya. Nyan bak lheueh geupeubuet lé muhallil ladôm hana preh lé. Han jan 3 minggu ka. Nyan teutap mantong lam idah gob. Lam idah gob teutap mantong dosa teuh. Tajak peugah haba nyan mantong peurumoh gob. Jadi, nyang artinya, nyoe lah tanyoe beutingat teuh, lheueh italeuek lé muhallil, lé Cina buta, teutap payah meuidah 3 buleuen teuk, lheueh meuidah 3 buleuen, meunyoe teukeudi meungandong, payah preh lheueh meulahirkan, meunyoe teukeudi hana meungandong, seumati barô jeuet meunikah tanyoe balek. Ha, maka nyoe keuh dalam seputar, ya. Bukan ureueng nyoe, ada jak wati hadir, tapi payah preh. Ha. Nah. Ya. Meunyoe na terjadi, meunyoe beurangkat watée meninggal lakoe, rumoh ka beurangkat jadi kewajiban. Bukan bunoe, payah ureueng bloe dan apa benda. Ya. Meunyoe cit ka geujak, cuma lam dosa sagai. Geuhnyan lam dosa, dak geujak keudeh. Teuma keu haji geuh sah, ya, keu haji geuh sah, haji sah, tapi hana mabrur. Karena geuhnyan geupeubuet dalam dosa. Ha, ladôm nanti padahai teuma haji lé peumeurintah, teukeudi tanyoe meuninggal, tajak sampaikan, hana tajak tanyoe, jijak teuh keue. Ha. Ya. Nyang keuh, bak peukara keu umu kadang. Umu pih ka dan sebagainya jih, teukeudi geujak aju. Geujak aju nyang keuh, haji memang untuk keu buet ka sah, keu wajéb ka sah. Tapi peulaksanaan tanyoe dalam dosa. Ideh lam peurjalanan geuneuk jamak seumayang, han jeuet jamak. Keumudian peue nyang ideh kadang-kadang ada doa, tameudoa hana geuteurimong. Cuman keu haji sagai mantong sah. Pakon? Na syarat, na rukon teuh, rukon meuteue, na wukuf di Arafah. Teuh na ideh tameudoa, "Ya Allah, pulan, pulen." Kadang-kadang han geuteurimong. Pakon? Karena tanyoe dalam peulaksanaan haram. Keucuali geutu'oh kilah han teuk, geujak mita lam mazhab laén teuk kadang. Teuma meunyoe geutanyoe bagi ban mazhab laén. Meunyoe mazhab droe hana, mazhab nyoe hana habéh tatu'oh, kan? Ha, tapi meunyoe nyang kuat teutap han jeuet jak. Karena le, cerita le. Cerita pernah na jak teueng bak Abu Langen, mantong sihat Abu Langen, teuingat lôn geusampaikan lé beliau, geujak bak Abu Tu. Bak Abu Tu teutap geusampaikan meunan, geutunda haji. Nyoe nyang keujadian tapeugah. Jadi, artinya, nyang cerita lagée nyan hana jeuet nyang ka lheueh geusarankan oleh Abu. Jadi, nyang artinya, teuka kalon bak kitab nyoe meunan. Nah, jadi alangkah baiknya meunyoe nyang gét, nyang keuh tatunda. Teuma meunyoe teukeudi memang kadang ka umu teuh ka agak tua dan sebagainya, kadang deungon wab tapreh teuh ukeue sehat-sehat lom. Ha, padahal kan atra nyang gét nyan. Maka jih, tanyoe meuteue lheueh tatutur haji, tanyoe ka tuha. Bék tapike keu tuha. Lheueh tatutur haji, kadang-kadang beurangkat 15 thon keumudian. Kadang-kadang oleh Allah geubi keuseuhatan keupada geutanyoe. Kan le, atra-atra nyang ureueng nyang lheueh tutur, meunyoe bak adat, kadangkala han ék beurgeurak, tapi mang jak keudeh. Nyang peurtama sehat meutamah, pakon tajak keudeh adalah kon jak keudroe nyan, karena jak panggilan Allah. Bék tapaksakan panggilan nyan meunan. Tareda aju, tarela kiban nyang gét bak Allah. Meunyoe ka ikheun lé huköm meunoe, bék tapeubuet ilée meunan. Ha, kadang-kadang bak tapreh ukeue keudeh, Allah geubi sehat lom. Ha, ngon tajak tanyoe lagée nyoe kadang kureueng sehat, kadang bak tajak teuh ukeue eunteuk, kuasa Allah geubi brat sehat. Nah, jadi mungkin nyoe keuh, meunyoe di balik daripada musibah nyang lagée nyan ada hikmah. Nah, jadi mudah-mudahan ka jeuet inoe mantong. Kiban? Maksud, ureueng nyang lalu sembahyang hana rukun sembahyang. Ya. Ya. Bagi ureueng agam, di ureueng lain. Ureueng inong kadang kala, makanya dalam pernikah, apa kan, dalam taleuek na taleuek sunat. Ha, kan beutôi? Na taleuek sunat, na taleuek makruh. Ha, meunyoe memang ureueng inong tayue seumayang, han geutem seumayang. Nyan tanyoe keu taleuek ka jeuet keu sunat. Tayue seumayang, han geutem seumayang. Antée taajar memang hana jalan keuluar laju. Keucuali meunyoe ureueng inong kadang-kadang akhlak geuh kureueng gét. Akhlak kureueng gét. Kadang-kadang ngon wab untuk tapeuthon keu tanyoe gét akhlak. Karena tanyoe ureueng agam geuyue sebagai pelindung untuk melindungi isteri, untuk membimbing isteri, tanyoe ureueng agam. Tapi bila ureueng inong meuteugeutum pruet, ha, nyan tanyoe otomatis. Keu tameukawen laén jeuet, nyan ada hana nyan pi jeuet. Cuma masalah sagai, teukeudi memang lheueh tanasihat han geutem dan sebagainya, ketimbang meutamah-tamah dosa ngon tanyoe, payah teupiléh bak nyan. Jadi nyan han jeuet lé keu makruh taleuek. Meunyoe tanyoe nyang biasa-biasa meuteue, salah hana brat dan sebagainya, tapi apa kan, cuma beubiôk sagai, ka tataleuek, nyan huköm taleuek, nyan makruh. Meunyoe memang brat that pasék, brat that dalam maksiat meuteue ngon geutanyoe, nyan otomatis jeuet keu sunat taleuek. Ha. Dari jih phon kawin sampoe kana nyoe jeuet jih boh. Kadang-kadang hana tom akur bila rumah tangga. Tetapi Allah Taala gajak jatuh kebaikan, memangkai hati. Meunoe nyan lagée haba nyan cit. Lheueh ta uji tes bermacam ilah darah, ha, baru mita jalan pintas. Jadi harus tes nilai, ya. Kadang-kadang tabeudôh teungoh malam tu, kadang pai-pai teungeut, gohlom teungeut tu ureueng inong, apa, ureueng inong gohlom teungeut kadang. Tabeudôh teungoh malam, tapura-pura seumayang tahajud. Taseumayang tahajud, ta ureueng inong hana teungeut. Tapura-pura meudoa, tapura-pura klik, walaupun teuklik teuhan. Tacok lé ié babah tapeuduek lé mata, "Ya Allah, weueh dada ureueng inong lôn. Paki teuma singoh meunyoe meuninggai lôn singoh geuhnyan lam, tem ni apa kan, hana nikmat ataupun awai geuhnyan meuninggai, geuhnyan tamong syurga, tamong neuraka paki." Taklik lé pura-pura. "Ya Allah, pulan pulin." Rai nyoe keumaén sagai taklik, takalon. Kadang-kadang na ureueng inong nyang insaf mantong. "Ya Allah, cukôp gét suami lôn geumeudoa keu lôn, hana sang suami lôn. Bah lôn deungoe keudeh bak geuhnyan." Kadang insaf mantong. Karena han teuntée, pulang ni jaga teungoh malam. Man jaga teungoh malam, kadang sigo jaga, ureueng inong pi jaga, tanyoe pi jaga. Ha, geuhnyan ka geuéh, tapura-pura tanyoe hana éh lé, taseumayang, jeuet lé seumayang, padahai tanyoe kon seumayang tahajud. Kadang seumayang jameun pi lôn tinggai, takada lé, takada seumayang awai lé, lôn takada nyan meutak, ha, tapura klik ju, han teuklik, tapeuklik sigo. Tasampaikan, "Ya Allah, neubi lôn beujeuet keuluwarga nyang bahagia. Isteri lôn beubeunar-beunar isteri lôn nyang akan membawa lôn keupada syeuruga singoh." Bék sampai kan, kana tanyoe meunyoe teukeudi isteri teuh hana goe, bukan, isteri teuh akhlak gura dan sebagainya. Ék tasabai tanyoe, ék tajaga, tabimbing, kiban cara tabimbing beugeutem dan sebagainya. Meunyoe geutem, luar biasa pahala tanyoe. Ha, cuman han jeuet bék beungéh ju. Ha, lagée haba nyan cit. Ya. Ya. Jadi han jeuet langsong aju. Jadi untuk tacre ju langsong han jeuet, taponis langsong han jeuet, taneuk poh aju han jeuet. Ya. Jeuet. Tayue woe bak mak hana peue. Na rhot taleuek? Hana, karena kon tacre. Tiep woe mantong. Ladôm yo, han tajeuet keun-keun, jak woe bak mak, ka lôn peuleueh rhot, han jeuet keun-keun. Meunyoe hana taniet, meunyoe na taniet, lé takheun yue woe bak mak, taniet keupada pas, taniet keupada taleuek, baru rhot. Meunyoe hana, hana rhot. Nah. Jadi mudah-mudahan ka cit inoe mantong, leubeh kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.